Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu kua moua mai ke lata mo e afiafi nei. Fakamua, ko e taha lekua ne tupu ai ke he pō Faiumu, kua fai matua taane ne kua tā atu ai mo e tuku atu ke he fale puipui i Fonuakula. Ko e hokotaki mai he tau leoleo, ko e lekua ne tupu ai ke he maaga ko Makefu ke he pouli he pō. Pehē e takitaki leoleo ko Tony Edwards, lahi e tupetupe ke he lekua nei kua tupu. Ko e lekua ne tupu ai, kua fakapā fana ai e taha tagata ke he maaga nā. Ti o atu a mautolu mo e fakakia e mena nei ne kua tupu ke he maaga nā ko Makefu. E, logona mai foki kua tā atu a ia mo e tuku he fale puipui. E, tapaki e mautolu a ia, tā atu a ia ke fakaokioki atu ke he fale puipui. Fai nī magaaho ne nofo atu a ia ki ai, maeke a mautolu ke taute e ha mautolu a tau kumikumiaga ke lata mo e fekau nei. Iloa e tautolu, hana hagahaga kelea e kanavaakau fana. Ti ko mautolu he faahi gahua leoleo, he haaku a onoonoaga mo e haaku a manatu, ke tuku atu pē ke he tau tagata oti. Kaeke kua putoia e tagata mo e lekua nei, ai fakauaua e loto ha mautolu ke lata mo e tagata ne kua putoia ai ke he lekua nei. To manatu au, to maeke a mautolu ke o atu ai mo e tauteute e tagata ia, ke ta mai a ia, ke tapaki a ia, mo e ta mai a ia ke tuku i loto he fale pouli, mo e maeke foki a mautolu ke tuku atu a ia ke hopo tokoluga. Pete ia kua tupu ai e tau lekua nei, pehē a ia, ko e matakau leoleo ke mailoga he tau tagata e tau matafakatufono. E, ko e tau fakaholoaga nei tuga ni he onoono atu ke he tau matafakatufono. Amanaki nakai a mutolu ke liliu onoono atu ke he tau matafakatufono ha ko e logaloga atu ai e tau lekua pehē nei ke he tau magaaho kua mole? To pihia e kitekiteaga ha mautolu ke he matagahua nei. Ha ko e matagahua nei, nākai foou ai e tau matafono ne kua tohi ai, ke lata mo e puipui, ke he fakaaogaaga he tau kanavaakau fana. Ti manatu a mautolu he faahi gahua leoleo, ke liu a mautolu ke kumikumi atu foki, ko e heigoa foki e falu tau puhala ke maeke ai ke fakaako atu ke he tau tagata. Mailoga he tau tagata e tau matafono. Ka kua pihia e mahani fakahanoa he falu tagata, ka e maeke ni a mautolu ke liu ke tuku atu foki e taha magaaho, ke maeke a mautolu ke kitekite ki ai e tau matafono, mo e maeke ke lagomatai atu foki ko e heigoa ha mautolu a tau puhala, ke maeke he tau tagata ke mailoga. Ko e kanavaakau fana, ha i ai e tau matafono ne kua lata ke muitua ki ai. Ko e matua taane ne kua taute ai e lekua nei, kua tū ai ki mua he fakafiliaga, taute ke lata mo e tau fakahala kua tuku atu, mo e tau hatakiaga ato hoko e fakafiliaga pauaki he motu. Falu tau manatu he takitaki leoleo ko Tony Edwards, kua lata he tau tagata ke mailoga, nākai maeke he tagata ke fakaaoga e kanavaakau fana ke 100 mita mai he tau matakavi ne nonofo ai e tau tagata. Ka manako foki e tagata ke tuku hifo e tau manu puaka ke he tau loto kaina, maeke he matakau leoleo ke hoko atu ke he tau kaina ke lagomatai atu ke tuku hifo e manu he tagata. Mua atu foki ke he tau magahala taute galue, ha ko e fakaaogaaga he tau kanavaakau fana ke he tau matakavi nonofo tagata. Ko e tau gahua ke he uta keheaga he tau lapa simeni kona, kua liu kamata foki ke he faahi tapu kua mole. Pehē e Ikipule ne kua leveki atu ke he matagahua nei, ko e Lilifu ko Dalton Tagelagi, mafiti lahi e tau gahua he tau tagata konotuleke, ke fafao e tau lapa simeni ke he tau puha, ti kua kitia e maopoopo fakahaga he matakavi Huihui kua toka e tau koloa nei ki ai. Pete ia ko e tau tagata gahua he magaaho nei, kua o atu ke he tau maaga ke kumikumi foki falu a tau koloa nei kua nākai la maopoopo. Pehē a ia foki, mitaki lahi e gahua nei, ha kua kitia kua malikiti ki mua, ko e taha ni a vala ke uta kehe e tau lapa simeni mai he tau fale nonofo tagata he motu ne toe. Taha foki e fakaholoaga ke he tau fale malona kua toka noa, ha kua amaamanaki foki ke moua mai taha fakaholoaga he fakafiliaga tokoluga, ke lata mo e fakahikuaga he fakaholoaga he tau pule fonua mo e fakatufono. Ko e tau amaamanakiaga he talahau e ia, ke fakamaopoopo e matagahua nei he tau mahina kūkū i mua. Kua fitā ni a Niue he taute e tau fakaholoaga hagaao ia ke he tau lekua tupu fakaofo mo e tau lekua ha ko e hikihikiaga he matagi. Ko e tau fakamatalaaga ia he tohi kupu lahi he fakatufono ko Richard Hipa, ke he fonoaga he tau ekepule mo e tau hukui he tau motu kehekehe ki Geneva, Switzerland. Ko e tau fakatutalaaga ke he tau matafakatufono, ne hataki aki e tau gahua ke fakahagahaga mitaki aki e tau gahua ke he tau lekua tupu fakaofo. Pehē a Mr Hipa, ko e tau gahua he fakatufono, matutaki atu ke he pepa fakatokatoka gahua he motu, ke lata mo e lima e tau, mo e mumuitua e tau gahua ha Niue ke he tau pulega ki loto he pepa. Pihia foki e onoonoaga ha Niue ke he kau fakalatahaaga, ke taute auloa e tau gahua he motu, kamata mai he fakatufono ke he tau tagata oti. Ha kua nākai fai fakafetuiaga po ke kau fakalataha to nākai kautū e tau gahua. Ko e falu fakaholoaga ha Niue he fakakite ia ke he fonoaga, kua matutakiaga ia tumau foki e fakaholoaga mai he mahina ha Oketopa ke he Apelila he tau tau takitaha, ha ko e tau magahala nei ne kua fakahigoa ai ko e magahala afā. Ko e falu fakamatalaaga haana ne kua pehē kua lata he tau tagata fakatupe mai i fafo ke onoono ke he tau mena ne kua manako e tau motu tuga Niue ki ai ke gahua ki ai. Falu a tau fakaholoaga fakatufono kua taute ke mumuitua ke he tau fakaholoaga nei ke lata mo e aoga he tau fanau ikiiki he motu, kua amanaki ke ta atu ke talaga ai ke he matakavi ne toka e aoga tokoluga ki ai. Ko e tau lekua ke he tau fakaholoaga internet he fakatufono ne kua fai talahauaga e faahi gahua moua mo e fakafano fekau ki ai. Ko e tau 2010 ne kua fakatū e koloa nei he fakatufono ke maeke ai ke fakaaoga he tau faahi gahua he fakatufono. Ka kua kitia ke he mahina ha Mati he tau nei, kua talahau e lautolu ne kua fakaaoga e tau fakaholoaga nei, kua lahi e fakatuai ke moua e tau meli hila mo e falu gahua foki. Kua fai magaaho he kumikumi e tau tagata gahua he faahi moua mo e fakafano fekau ke moua ko e heigoa e tau kakano ne kua pihia ai. Ko e magaaho nei kua talahau mai e lautolu, kua loga lahi e tau ata, tau lologo mo e tau kifaga ne kua toka ai ke he server he fakatufono, ne kua nākai lata ke toka ai. Ha ha i ai e tau fakatokaaga he fakatufono ke he ha lautolu a tau fakaholoaga po ke IT policy, ke he tau puhala ne kua lata ke fakaaoga e server, mo e kua lata ni ke fakaaoga ma e tau gahua ke lata mo e fakatufono, nākai fai mena foki. Talahau ai he ulu gahua he faahi moua mo e fakafano fekau, ko Tutuli Heka, kua amanaki ai ke uta kehe oti e tau fakaholoaga ia, kua nākai lata mo e tau gahua he fakatufono. Ne fakamanatu foki e ia ke he tau tagata gahua, kaeke kua fakatumau e tau mena pehē nei ke tuku ke he server he fakatufono, to uta kehe mo e ka nākai mumuitua ke he tau fakatokaaga nei, to uta kehe ai e malolō he tagata, po ke falu a tau tagata gahua fakatufono, ke nākai maeke ai ke fakaaoga e tau fakaholoaga internet he fakatufono. Kua liu tuai e matagahua ke fakafoou e tau puha uli ke he tau kaina he motu, ke kamata hake mai he maaga ko Tuapa ke he aho pogipogi. Ko e matagahua nei ne kamata ai ke he matahiku he tau kua mole, ke he maaga ko Makefu, ka kua taofi fakakū, ha ko e falu a tau fakaholoaga gahua foki he faahi gahua kua lago ki ai. Ko e tau tupe ne kua moua ke fakatupe aki e matagahua nei mai he NZ Aid Asset Maintenance Programme, mo e kua fakatoka ai ke fakafoou e tau puha uli ke he tau kaina kamata mai he maaga ko Makefu ke hoko atu ai ki Mutalau. Ko e kakano he talahau ai he ulu gahua he faahi gahua hila ko Speedo Hetutu, ha kua lahi e lekua ke he hila ke he faahi tokelau he motu, mo e tupetupe e tau tagata, mailoga foki hane malikiti hake ki luga e fakaaogaaga he tau koloa hila kehekehe, ke fakatatai atu ke he magaaho ne kua fakatū fakapā e tau puha hila nei, mo e kua lata tuai ni ke fakafoou. Ko e fakatokaaga ke he magaaho nei, ke ua e aho he faahi tapu nei, ka tamate e hila ke he maaga ko Tuapa ke he hafa e aho, kamata ke he Aho Lotu pogipogi, pihia foki mo e Aho Tuloto. Kua fakailoa e faahi gahua hila, ko e tau matakavi ka lauia ai ko lautolu ke he loto malē fina atu e hala tokelau he maaga. To fakatumau e tau gahua nei ke he tau faahi tapu takitaha, ato oti e fakafoou he tau puha hila, ka e matutaki atu foki ke he falu a maaga. Ka e uta ni e matagahua ia ke he tau fakailoaaga mai he faahi gahua, ko e amaamanakiaga to maumau paopa e matagahua nei ke hoko ki Mutalau ke he mahina ha Oketopa ke he tau nei. Kua kamata tuai e tau feua netepolo ma e tau 2013 mo e mafola ke he Aho Faiumu. Ne kua kitia ai tokoono e matakau he tau fanau mai he aoga he tau fanau ikiiki, ne kua o atu ke fakakite ai e tau makaka ha lautolu ke he tau feua nei. Ko e fetoko ne kua lata ke fakahoko ai he tau magaaho kua mole, ka kua lafilafi ai e tau fanau fifine mo e tau fanau taane mai he aoga tau fanau ikiiki. Pete ni kua loga e tau fakaholoaga foki ke he aho, kua hoko atu ai e tau mamatua mo e tau faiaoga ke fakaohooho e tau matakau ke fakamalolō. Kamata e aho mo e fakamonuinaaga mai he matua akoako ko Reverend Hariesa Faitala, to fai manatu mai a ia e patroness he feua netepolo ko Vaiga Tukuitoga. Kua vela e matala mo e malolō e tau fanau. Ka ko e tau matakau ne hoko atu ke he fainolo, ko e matakau he Niue Primary School 5 mo e Niue Primary School 1, iloa mai lahi e vihu e feua ia ha lautolu, mo e fakaoti ni ko e takilima e ola he tau matakau. Ha ha i ai foki falu tau palepale, ne kua fakatoka ai ke lata mo lautolu ne kua lahi e malolō ke he aho, ko ia e tama fifine mua he tau moui ko Giselle Mokoia, mo e tama taane ko Jason Mokalei. Ko laua ne kua makaka lahi ke he tau fakaholoaga ini fua polo ko Shantina Siakimotu mo Richard Siataga. Ko laua ne malolō ke he tau feua ke defend, Alita Pihigia mo Tristan Siohane. Mo e tau fanau ne makaka ke he tau feua ne oti ko Emma mo Kefutoa Siataga. Lahi e fiafia he matakau fakatokatoka he NINA he talahau ai he Pelesiteni ko Ngatu Tukutama, ha kua maeke ke kamata e tau feua. Ti ko e tau feua ma e magahala pele nei, tokotolu e matakau he tau fanau ikiiki, mo e tokofitu e matakau he tau tagata lalahi, ne kua pele ai fakamaaga, ne kua fakamau ke fetoko. Kamata ai e tau feua ke he afiafi nei, mo e to fakatumau ke he tau Aho Ua, Aho Tuloto mo e Aho Faiumu. Fuafua kaeke kua holo mitaki e tau feua, to fakaoti ai e feua pele netepolo ma e tau nei, ke he matahiku he mahina ha Iuni, po ke mataulu he mahina ha Iulai. Pihia e tau vala tala tutupu ne kua moua mai ke lata mo e afiafi nei. Kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu a tautolu ke feleveia pehē nei foki ke he afiafi Aho Tuloto. Nonofo ā.